ครับ สวัสดีกับเอฟซีพ่อใหญ่กานต์สู่ผู้สู่คน เช้านี้พ่อใหญ่กานต์จะพาไปเบิ่งพืชหลังฤดูการทำนา ว่าเป็นจังใดเนาะ นี่ พี่น้อง มาเบิ่ง ห้าวหยังนี่ นี่เบิ่งติล่ะ เริ่มเก็บผลผลิตแล้ว นี่ เริ่มเก็บผลผลิตแล้ว ใบยาสูบ ใบยาสูบนี่ ใบยาสูบ ต้นยาสูบ ต้นยาสูบ ปลูกยาสูบนี่ ได้กำไรดี ได้กำไรงาม โอ้ ปีนี้ปลูกหลาย แล้วก็ปลูกหลายพื้น เต็มพื้นที่ เบิ่งติล่ะ โอ้ ยาวเหยียดพู้นนะ พู้นแฮงงามเลยนะ พู้นปลูกก่อน โอ้ ปีนี้รู้สึกว่างามเนาะ งามกว่าสู่ปี งาม อันนี้ปลูกใหม่นี่ กำลังขึ้น กำลังขึ้น แต่ว่าซุมที่ปลูกแล้วก็อยู่ทางใต้ อันนั้นเริ่มเก็บผลผลิตแล้ว นี่ โอ้ นี่เบิ่งติล่ะ 1 ไร่ต่อ 100,000 พี่น้อง ปลูกพืช แต่ว่าอันนี้นี่ มันบ่ 2 ไร่พุ้นบ่นี่ 2 ไร่พุ้นแล้วนี่ นี่ เกษตรกรแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ ปีนี้นี่ สมาชิกในการปลูกนี่ปลูกหลายพี่น้อง แต่ว่าคนที่จะปลูกนี่ก็ต้องไปอบรมซะก่อน เพิ่นจะมีกลุ่มของเพิ่น มีกลุ่มในการปลูกในการอบรม ต้องไปอบรมซะก่อน อบรมแล้วถึงจะปลูกได้นะครับเนาะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์กาพันธุ์นี่เพิ่นต้องไปเอากับกลุ่มมา แล้ววิธีการปลูกเพิ่นจะมี เพิ่นมีปุ๋ยมีหยังให้เด้ มีปุ๋ยมีหยังให้ อันนี้เบิ่งเสี่ยเพิ่นนี่ เห็นจังซี่เสี่ยเด้พี่น้องนี่ เสี่ยยาสูบนี่ ปลูกปีที่ 3 แล้วเนาะ แม่น ปีนี้ปีที่ 3 แล้ว เสี่ยครับ ปีที่ 3 แล้ว ถ้าบ่ได้กำไร หรือว่าถ้าบ่คุ้มค่า ปีเดียวก็หายจ้อยละ แบบเฮาปลูกมันสำปะหลังนี่ ตอนนี้นี่ โอ้ย เกษตรกร โดยเฉพาะปลูกมันไถนานี่ บ่มีไผปลูกเลย ตอนนี้ กิโลละบาทเนาะ บ่มีไผปลูกเลย หันมาปลูกยาสูบกันเบิดละ หันมาปลูกยาสูบกันเบิด 1 ไร่ต่อ 100,000 ถ้าขยัน ถ้างามๆ ถ้ามัน อันนี้ก็แฮงได้หลายกว่าเก่า นี่ โอ้ อันนี้ต้นใหญ่แน่ น้อยแน่ ต้นใหญ่ๆ ก็เก็บได้แล้วนี่ ใบมันหลาย ต้นใหญ่ๆ ก็เริ่มเก็บได้แล้ว นี่ แต่ว่าเพิ่น น้ำก็โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์มี เวลาเฮาใส่สายยางมีปัญหาอย่างหนึ่ง ถ้าเฮาเฮ็ดระบบน้ำ มันบ่เสมอเขอเคิงนี่ มันก็จะล้นอยู่หม่องเดียว ดิน เฮ็ดให้ดินแน่นเด้ น้ำมันจะท่วมยา แล้วยามันจะตาย ต้นยาจะตาย เพราะฉะนั้น ก็ จะให้ดีนี่ วางระบบน้ำหยดนะ จะดีที่สุดเลย ถ้าวางระบบน้ำหยดได้ แต่ว่ามันลงทุนสูง ระบบน้ำหยดอะ ลงทุนสูง ถ้าวางระบบน้ำหยดได้ก็ดี แต่ว่าต้นทุนมันจะสูงเนี่ยนะ แต่อันนี้เพิ่นก็ใส่ยางโซลาร์เซลล์ พอได้ พอได้ปล่อยน้ำไปนำ แล้วก็ซุมตักน้ำหดไปนำนี่แหละ นี่เบิ่งติล่ะ โอ้ อันนี้ก็เก็บได้แล้วเด้ เก็บได้แล้ว เก็บไปนำ ปลูกไปนำ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาบ่ดนเด้เนี่ย ในการเก็บเกี่ยว ในการเก็บผลผลิตน่ะ ใช้ระยะเวลาบ่ดนพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ น้ำมันหง นี่ เวลาปลูกยา ยามันก็จะตายบัดนี้ แต่อันนี้เฮ็ดเป็นร่องน้ำไว้ เวลาน้ำล้นคู น้ำล้นคลอง และยานี่ เพิ่นก็ น้ำมันก็จะมาทางพี้เนาะ มันก็จะมาไว้ มันก็จะมาหงอยู่พี้นั่นนะ นี่ หม่องนี่ หม่องนี่นี่ ปลูกก่อน ขอโทษหลายๆ เด้อครับ หม่องนี่ปลูกก่อน ปลูกก่อนก็เริ่มเก็บผลผลิตนะ อันนี้ที่เฮาเห็นตากตั้งแต่เริ่มต้นนะ ที่ต้นคลิปนะ ก็คือตัวนี้แหละพี่น้อง ที่เพิ่นเริ่มเก็บเกี่ยวนี่ ที่เพิ่นเริ่มเก็บไปนี่ นี่ เพิ่นเริ่มเก็บแล้วเด้นี่ ใบมันก็เป็นราคาพี่น้อง ขายนี่ขายใบเนาะ ยาสูบนี่ขายใบ มันก็เป็นราคาสเต็ปของมันเด้ ใบแรกนี่ ใบแรก ชุดแรกนี่ ที่เก็บนี่ ถ้ามันแก่แล้วเก็บนี่ อันนี้อีกราคาหนึ่ง ใบกลาง ใบใหญ่ๆ ก็อีกราคาหนึ่ง ถ้าใบปลายมันก็อีกราคาหนึ่งเด้ บ่แม่นว่าใบน้อย ใบใหญ่ราคาเดียวกันเบิด บ่แม่นพี่น้อง มันอีกราคาหนึ่ง แต่ว่าราคามันก็เป็นที่ล่อหูล่อตาอยู่เด้ กิโลละ 70-80 บาทก็มี 100 กว่าบาทก็มีน่ะนะ นี่เป็นกิโล เฮาเก็บไปแล้ว เฮาก็เอาเข็มเอาด้าย เพิ่นมีให้มา เอาเข็มเอาด้ายไปไล่ฮ้อยเนาะครับเนาะ เสร็จแล้วฮ้อยเรียบร้อยก็เอาไปตากแดด อย่างที่พ่อใหญ่กานต์ถ่ายต้นคลิปให้เบิ่งนั่นน่ะ เอาไปตากแดด พอตากแดดมันแห้งเรียบร้อย สี่ห้าแดด หรือว่าสามสี่แดด ถ้ามันแห้งอะ เบิ่งว่าไงซะ ถ้ามันแห้งเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ถุง ใส่บรรจุ ใส่กล่องไว้ เฮาเอาไปขายส่งทีเดียวเลย เอาไปส่งเพิ่นทีเดียวเลย เพิ่นมาฮับเอา นี่ นี่ อันนี้เก็บไปแล้วนี่ เก็บไปแล้ว เห็นบ่นี่ อันนี้ก็หยอดปุ๋ยไปนี่ หยอดปุ๋ยไปตั้งแต่เริ่มต้นก็งามเด้พี่น้อง งามเด้ เบิ่งยาวเหยียดไปเลย ปีนี้น่าจะ 2 เกือบ 3 ไร่ไปละ แต่ว่าเพิ่นได้หลาย เพิ่นได้หลายอีหลีนี่ เพิ่นเป็นคนปลูกเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนี่ สองเจ้า แถวชุมชนบ้านพญาการเนี่ยปลูกสองเจ้า แต่ปีนี้นี่ขยายปลูกหลายเจ้าเลยนี่ ไปเข้ากลุ่มหลายคนเลย เพราะว่ามันเห็นผลเนาะ มันได้กำไร มันได้กำไร มันคุ้มค่าในการปลูก ในการทำนี่แหละ แล้วก็ระยะเวลาสั้น บ่ต้องได้จ้างไผแน่แน่ ถ้าจะจ้างก็จ้างคนผู้เฒ่าผู้แก่นะ มาซอยฮ้อยแน่ หยังจังซี่นี่ มาซอยเก็บใบยา มาซอยฮ้อยใบยาจังซี่นี่ มันก็บ่สิ้นเปลืองเนาะ นั่งอยู่ในฮ่มฮ้อยอยู่หั่นแหล้ว มันก็อยู่ในฮ่มพร้อม แต่ก็ถือว่าดี ดีกว่าเฮ็ดมันสำปะหลัง ดีกว่าเฮ็ดอ้อยอยู่พี่น้อง ดีกว่าเฮ็ดอ้อยอยู่ แต่ว่ามันเฮ็ดหลายบ่ได้ เฮ็ดหลายแล้วมัน ถ้าเฮ็ดหลายๆ มันต้องจ้างคนแล้วนะ มันเป็นธุรกิจไปแล้ว อันนี้เว้าถึงถ้าเป็นไอ้ธุรกิจทางครัวเรือนนี่ ส่ำนี่แหละพอดี 2-3 ไร่นี่พอดี ถ้าเกิน 3 ไร่ไปก็กลายเป็นว่าธุรกิจแล้วเด้ เพราะว่าเจ้าของจะเฮ็ดบ่ไหวนะ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดกันสองสามคนพี่น้อง สองสามคนเนาะ ตอนเช้าๆ ก็มาเก็บใบยา เก็บใบยา หดน้ำ สวยมาแดดฮ้อนมากก็ไปนั่งอยู่ในฮ่มพู้นแหล้ว ไปนั่งฮ้อยใบฮ่ม สำหรับผู้ที่สนใจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่สนใจในการปลูกใบยา ปลูกใบยาสูบจังซี่นี่ ก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อเพิ่นได้ อันนี้ของเสี่ยวเลี่ยง เพิ่นปลูกเนาะครับเนาะ เพิ่นปลูกซุปีเด้อ ก็ถือว่าเป็นตาหยามอยู่ดอก เพิ่นได้หลายอยู่ดอก นี่เบิ่งดู โอ้ นี่งามเด้ งามนะ งาม งาม โอ้ งามนี่ งาม โอ้ งาม ถ้าเป็นผักกาดก็ โอ้ งามแล้วนะ พืชฤดูกาลทำนาพี่น้อง ฤดูกาลเก็บเกี่ยว หลังเก็บเกี่ยวแล้วเฮาก็มาปลูกกันเด้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นนาดินทรายนะ นาดินทราย ดินทราย คิดว่ามีกำลังก็มาปลูกได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ พญาการถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ เพิ่นมีปุ๋ยให้ มีเมล็ดพันธุ์ให้ แล้วก็ไปอบรมในการทำ ในการปลูกว่าต้องใช้ระยะเวลาจั่งใด การเก็บ เก็บจั่งใด รวมไปถึงผลผลิต เวลาเฮาขาย ขายจั่งใด มีกี่ชุด มีกี่ อิหยังแน่ แล้วก็รวมไปถึงแหล่งในส่วนของการรับซื้อ นี่เพิ่นเฮ็ดให้เบิดเด้ เบิ่งหน้าตาเพิ่นระดับเสี่ย เสี่ย 3 ปีแล้วพี่น้องนี่เพิ่นปลูกนี่ ก็ถือว่าดีกว่าปลูกมันสำปะหลังละไป ก็พอได้ใช้ได้ ได้เก็บนี่บ่ได้ดอก เพราะว่ารายจ่ายมันหลาย โอ้ย ถ้าหาได้แล้วเฮาบ่ใช้นี่ โอ้ ป่านนี้นี่เงินท่วมบ้านแล้วพี่น้องเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะเกษตรกรชาวนานี่ ถ้าหาแล้วบ่ได้ใช้นี่ไผก็ได้ เงินท่วมบ้านเบิดล่ะ แต่ว่านี่มันหาแล้ว หาแล้ว มันบ่พอใช้พร้อมแล้ว มีได้เท่าใดก็เบิดนี่แหล้ว ได้เท่าใดก็เบิด ได้เท่าใดก็เบิดนี่แหล้ว บ่ว่าไผล่ะ ถ้าหาตั้งแต่น้อยมาฮอดเฒ่าฮอดแก่มานี่ โอ้ย บ่ได้ใช้จักบาทนี่ โอ้ย เงินนี่เศรษฐีเบิดอะเนาะครับเนาะ แต่นี่มันบ่ได้ติล่ะ มันต้องได้ใช้เบิดนี่แหละ พอได้ใช้ บ่พอใช้พร้อมแล้ว เงินค้ำก็ได้ หายากกระดอกกระเดี้ย บอกเบอร์โทรให้เพิ่นนะ เอฟซี เอฟซี เอา เอฟซี เพิ่นสนใจหลายหลาย อ่ะ บอกเบอร์โทรนะพี่น้องเด้อ โทรไปหาเสี่ยวเลี่ยงได้ นี่เจ้าของเพิ่น 061 061 6 40 640 5 5960 5960 ถ้าโทรบ่ติดก็โทรดูๆ เด้อ ขอความเห็นหรือว่าขอวิธีการปลูก วิธีการเข้ากลุ่ม ว่าตำบลเฮา หมู่บ้านเฮา จังหวัดเฮา เข้ากลุ่มได้จังใด นั่นแหละ แล้วผลรายรับรายจ่ายการรับซื้อเป็นจังใด สอบถามเพิ่นได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีประสบการณ์เนาะ 3 ปีนี่ก็ถือว่าบ่น้อยเด้ ถ้าคนเฮามันบ่ยามนี่ คนเฮาบ่ได้ มันผลผลิตบ่ดีนี่ หรือว่าบ่ได้กำไรนี่ ปีเดียวคนเฮาก็หายไปแล้วนั่นนะ แต่นี่ก็ถือว่ารายได้ดีอยู่ โทรมาปรึกษาเพิ่นได้เนาะครับเนาะ สนใจในการปลูกนี่ เปรียบเทียบของเข้ามันก็หลายกว่าเข้าพุ้นละเนาะครับ ต่อไร่ ต่อไร่ได้หลายกว่าเข้า เอ้า มันก็อีหลีเด้พี่น้อง 1 ไร่ต่อ 100,000 เข้าเฮาได้จักบาท เต็มที่ บางคนได้ 2-3 พันหนึ่งเด้ เข้าบ่งามมานี่ โอ้ย 1 ไร่ต่อ 1 ตันได้บ่ ก็บ่ได้ ถ้าหอมมะลิ 105 เต็มที่ ถ้าเข้างามๆ เลย 700 โล 600 โลนี่ เอา เออ ถ้าเข้าบ่งามมากก็ 300-400 โลเนาะ ต่อ 1 ไร่นั่น ก็บวกลบคูณหารไปแต่ละ ตอนนี้ตันละ 16,000 17,000 นะ ตันละ 16,000 17,000 ตอนนี้ละเข้าแห้ง ความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์นี่ 16,000 17,000 แต่ว่ายาสูบนี่มันบ่แม่นเด้พี่น้อง ยาสูบนี่ 1 ไร่ต่อ 100,000 พุ้นเด้ เออ 1 ไร่ต่อ 100,000 แต่ว่ามันก็เฮ็ดยากกว่าเข้าจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเข้าถ้าเฮาไถเฮาหว่านเรียบร้อย ก็รอหว่านปุ๋ย รอเก็บเกี่ยว มันมีรถไถ รถอิหยัง รถเก็บเกี่ยวเฮาเบิด เป็นเม็ดเอาไปขายเลยเนาะครับเนาะ แต่ว่ายาสูบนี่ มันก็ต้องนี่ละ มาไถมาปั่น แล้วมาปลูกเด้ มาปลูก มานั่งปลูกเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นว่าเฮาหว่านเด้นี่ เฮาต้องเอาก้ามันเนี่ยมาไล่ปลูกคืบ คืบ คืบ คืบหนึ่งนี่ ปลูกกว่าจะแล้ว กว่าจะได้ส่ำนี่นี่เป็นเดือนพุ้นละไป นี่ปลูกนี่ ปลูกจักมื้อนี่ เบิดนี่ เดี๋ยวถามเพิ่นก่อน ปลูกจักมื้อเบิดนี่ เบิดนี่ ฮอดเดือนอยู่บ่ บ่ เกิน 10 มื้อปลูก ปลูกเบิดนี่น่ะ แม่น โอ้ บ่เกิน 10 มื้อว่าซั่นพี่น้องนี่ แต่ว่าก็บ่ได้ปลูกเบิดมื้อเด้ ปลูก เช้าแลง ปลูกส องคนผัวเมียนะครับเนาะ ปลูกเช้าปลูกแลง ปลูกเช้าปลูกแลงนี่ก็ โอ้ ก็ถือว่าเร็วอยู่ดอก เอาก้ามาแปะ แปะ แปะ แปะซื่อๆ น่ะนะ อันนี้เพิ่นมีรถไถเนาะครับเนาะ เพิ่นมีรถไถก็ได้เปรียบแน่ จะเฮ็ดตอนไหนก็ได้ ค่อยกรีดลอง กรีดลอง กรีดลองไปนี่ ไถเรียบร้อยแล้วก็เอาผานน้อย เอาผานน้อยกรีดลองขึ้นมานี่ เวลาเฮาหดน้ำ น้ำก็จะบ่ไปไสเลยนี่ ปุ๋ยก็บ่ไปไสบัดนี้ เพราะน่ะ เออ ปุ๋ยก็บ่ไปไสนี่ นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ พยากรณ์ว่านะครับเนาะ อย่างน้อยก็คนที่เฮ็ดบ่งามนี่ก็ ถ้ายาเฮาบ่งามก็ 6-7 หมื่น 4-5 หมื่นได้อยู่แล้ว มันได้หลายกว่าเข้าอยู่แล้วนั่นนะ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ บ่ได้ลงทุนหยังหลาย ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์เพิ่นก็มีให้ ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นเพิ่นก็มีให้ ใส่ปุ๋ยจักรอบจักรอบเพิ่นก็อบรมให้เฮาฟรี เสร็จแล้วนี่ เรื่องปุ๋ย เรื่องเมล็ดพันธุ์จังซี่นี่ เวลาเฮาไปขายเพิ่นก็หักคืน บ่ต้องผ่านนายหน้า ก็หักคืนตามต้นทุน จังซี่ เพิ่น เหมือนกับว่าเพิ่นลงทุนให้เฮาก่อนเนาะครับเนาะ โอ้ ก็ดีอยู่เด้ หายากอยู่เนาะครับเนาะ ผลผลิต เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สนใจจังใดก็โทรมาปรึกษาเพิ่นเด้อ สวัสดีครับ